In'n Schoosterkroog. As de Schölers de Klaus-Groth-Hoochschool afslaten hebbt, verafreedt se, wat se sik to'n 50. Adebarsdag von den Johrgang drapen wüllt, üm en vergnöögten Avend to beleven. As se all 50 weren, kemen se ok tosamen un dachen doröver na, wat se an düssen Avend woll ünnernehmen wullen. De een sä hü, de anner hott, se kunnen sik toeerst nich enig warrn. Do sä Korl Beckerow: „Laat uns doch in den Schoosterkroog gahn. De Kellnersche dor hett ollig Holt vör de Döör un ehr Bluus is ok jümmers deep utsneden.“ Allerbest, so wöör dat maakt. 10 Johr later, as se 60 Johr oolt wören, drepen se sik, un weller weren se an't Snacken, wat se an düssen Avend maken sullen. Bit Kuddel Dünnwever sä: „Laat uns doch vun't Johr weller in den Schoosterkroog gahn. Een kann dor heel goot eten. De Schnitzel sünd dor grötter as de Töllers. De Wienkoort is grootordig un dat Beer von't Fatt smeckt ok.“ Allerbest, so wöör dat maakt. As se 10 Johr wieder 70 Johr oolt wören, weer ok en Drapen tostannen kamen, un weller keem de Fraag, wo de Avend aflopen sull. Dor meen Hans-Jochen Eilers: „Laat uns man weller in den Schoosterkroog gahn. Dor is allens nie ümbuut worrn, wat een ok mit'n Rullstohl kamen kann, un en Fohrstohl hebbt se nu ok.“ Allerbest, so wöör dat maakt. Körtens sünd se nu 80 worrn. Un weller drepen se sik un kunnen sik nich enig warrn, wat se avends maken sullen. Dor keem de Vörslag: „Laat uns doch in den Schoosterkroog gahn.“ Dor strahl Fiete Dengel: „Allerbest, de Vörslag. Dor sünd wi noch nie nich west.“